Is Eva. And you? إبرة. Eva. Eva. أنت إبرة وأنا الخيط، نخيط أي شيء مشطوط، صح؟ Where are you from? You are from يمن، الضيعة، الضيعة الحمراء. Alhambra. Yes، الضيعة. Where is? No، الضيعة. ضيعة؟ الحمراء. الحمراء. يا سلام، very good. أنا و you are from الضيعة الحمراء. ضيعة الحمراء. Very good. Name? I'm from Barcelona. I'm from, you are from? Spain. No معلوم. You are from? Spain. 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 España. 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 إسبانيا، oh my God. Yeah. إسبانيا، إسبانيا، برشلونة ولا؟ Barcelona, Barcelona. برشلونة. ياو، سلمي لي على ميسي، ميسي، ميسي. كلام يحيى. I love you, I love ميسي. Oh, miss you, miss you. I love you ميسي. أيوه كمان كلمي ميسي، ها؟ Yeah. وصلي لي الخبر لميسي، قولوا له يحيى ولد نعمة يسلم عليك ويقول لك واصل الدرب. Yo he perdido. I'm lost. I'm lost here. I love ميسي، I love إسبانيا. يا أنت marriage خلاص؟ I, oof, ¿qué? What? Marriage، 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 زواج زواج خلاص. Ah, married. Marriage، أيوه. No, no, married. No. إيش رأيك marriage؟ Oh, okay. يجي إسبانيا على طول. Can you put me? Yes، يا قلبي أنا، زوجني يا رب، زوجني إسبانيا. 1 minute. أنت أنا marriage لازم لازما كذا، لازم كذا. Yeah. أيوه. I don't have. No problem، علشان marriage. Yes. Ah, yes. Ah, no problem, no problem. أنت سمس كذا، شوف البسي كذا. جميل. Oh. نتجدد. Yes، كمان أنت كمان. One moment, كمان one moment, أنت. One moment. Yes. I can search. Okay. Okay. Oh, no, no. غطوا، لا من يبصر، لا من يبصر. والله لو من يبصر شوقع يمجن، لا من يبصر. Are you okay? No مشكل، no مشكل. No. أنا غطيت على المتابعين لا حد يبصر. يلا كمان. Okay. كمان. How? This? Yes. No، شوف شوف كذا. This is biggest. Okay. بعدين كذا، بعدين سوي كذا شعر. This? بعدين كذا. No، هذا شوي قد ورا. Okay. يا سلام، بعدين كذا. This? يا سلام، بعدين كذا. Very good. يا سلام، أفدي القلب حقتش. الآن marriage ما في مشكلة، الآن marriage. 1 minute، 1 minute، 1 minute، ما في مشكلة، no problem. Oh! Yeah. No problem. خلي علشان نقرا الفاتحة. صورة الخلفية حقنا يا شباب ما تطمن إن شاء الله. My hair is crazy this moment. No مشكل، وأنا sorry بس قد أنا أشوف حقش الخلفية ما عيصلحش إن إحنا نلبسش أي حاجة براسش، الخلفية تكفي. ليش جني يركض راسش؟ الله يحفظنا ويحفظ لنا الإسلام. Very good. Follow. Bye bye. Bye. Kisses. Bye.